Khüdiba Tsingrangba khyang tsuaneng seko aticham la jüre. USBKA Christian kuki nyekhi amayauba nyanyasa. Yutsilardi khatoina perlu kushirla tangkhitanana Tsingrangba mapo yaro, Tsingrangba na ihsa apüm müwajüsang. Tangkhitanare. Achoma amene chimamba wa Tsingrang na kyaneng si jüre, chanyangsa, na yu amai, na yu achoma la ira akang apüm, sa yin te hin yu kuchapa, hiba nyanya si, nyimong asi, ate king ira kang la müwajüko, naneng sire, ate hiba bikha tin tikipo, bikha ki kya ira na nama po na bate, hiba nama papa bikha hi, na Tsingrangba rachingde, akya chuchi ba katsa suna, pa Jisu na kyaneng si jo, akang bikha apüm na kila piu jüre, wa na lam chur tu tsang. Amen. Mato zai sana, ki khatu sana Tsingrangba mapono vanong, ki shiki tsasang thare thangi, ki shiki tsasang thare thangi, inna la tsa lile. Yongki kyo yangsa, na ilang kakande, kilo kyo awa, lorote, tu sama tonye, nana ite toko, inala talile, inala. Inala, inala, talile, talile, inala, talile, talile. Satan na ita za achong charoye, atati mawa na na nong. Ichong chapa Krista na matele, inashu lama bi sharicho. Inala, inala, talile, talile, inala, talile, talile. Ipa he chini, dami na lam tide, mani chang shoma, tapang, kala cham ke, ko ate lamale, abatung baning se, o ina. Inala, inala, talile, talile, inala, talile, talile. Tsingrangba nengsekhi yuchirabam Tsingrangba na müwajüsong. Chanyang, ihsa te yunü thochinü liba tsü Tsingrangba trahba kyungkurü, mahkhang Tsingrangba trahba atbarü. Hütsü ihnü changdanyüre. Ihsa Tsingrangba trahba atbarüti, mahkhang ihsa Christianrü kyungkurüti akangla, ihsanü atungdeuba akhudiba tsü to khangla anguchinung khüdu tsü akhudiba atungdeuba tsü Tsingrangba müinung ko Jisu Khrista tikehnungba. Tsingrangba müinung ko Jisu Khrista tikehnungba tsü akhudiba ihsa yo anguchinung lile. Anyüuba la tsü Tsingrangba nü khyang sa thirü müwajüpü nüni tsinü liro, hütsüba nüni khyang jingrang jünü linungba, hütsüba nüni khyang tichinü jingrang jünü linungba hütsü lile. Hiriri azengtacho ti tsü Luk thare müya mükyüpü tharo, ko adesü Efesiarü münga mükyüpü anyü, akhudiba Peter asang tharo, hütsüri la ihsanü ngure. Hiri azengtacho la thingnü müthede, ihsa apümnü müthehnü liba Abraham nyitpü Sara, Sara chahnü ihsanü atüza atsa atungre. Ko hiba Sara hi Tsingrangba jingtraba ata khüdu thsacho, Tsingrangba jingtraba nyitpir khüdu thsanü licho. Ko anyüla ihsanü abi khyang akangla thingkhangla Tsingrangba traba ko ani khyang abinü thichinü hichinü lichoba ihsanü ngure. Jingchenü lichoba khüdu binü. Ko ani khyang chakang sikang ihsa roh-i aningnü tsiba. Manga tsuzarü nengdangnü hütsü aubo tsiba hütsüba mah. Ta ani khyang I Tsingrangbo abinü tsichoba. Khüdu binü jingchenü I Tsingrangbo abinü jingchenü tsurüsü tsichoba. Hila ihsanü ngure. Ko Peter shitila khode ihsanü thirnü. Hütsü roh-i hiba Sara chah-i kheba ayunglanü. Kheba atsak atsa khe liro. Kheba atsak atsa ayunglanü chüroba. Kheba atsak atsa liro. Hütsüba atsak atsa tsü ihsa Christianrü kyungkurüti akangla sü lipae pü kangla ihsanü ngure. Ko hütsüba atsak atsa tsü tukong amichah ihsanü sikya sala münok yabo atsak tsaba riri bamba hütsüba mah. Tanye sala amüsa lasking ko amüsa lümlong ko Abüdongba yucho nyiba hütsü. Amüsa lasking amüsa lümlong Abüdongba yucho nyiba. Sürü Abüdongba yucho nyiro. Sürü Abüdongba yucho nyiro. Arühnü Tsingrangba mübünungba bikhyah mii lümchire. Sürü Abüdongba yucho nyiro. Arühnü Tsingrangba khyang müinungba mii arühnü lümchire. Ta sürü amüsa lasking müliro, sürü atranyi lasking kiro, sürü atranyi lümlong liro. Arühnü khodesü Tsingrangba yucho münyichire. Arühnü khodesü Tsingrangba mübünung mülümchire. Ta arühnü amütsa du. Nyitsarü khüdu khüdu chah tingnü amütsa du tingcheh du ngunung mah nüla. Nyitsarü khyang rüyangnungba du mah nüla arühnü khodesü bürü khyang mülang bichaba. Mahkhangla khodesü nyitsarü aparü shangrü khüdu chahnü atsa tsü mütingchehnung. Ta nümoba chokeh, choshu chola chaba. Kiyochi tsaba. Abi tenü atsa la mükangsohnyüba. Abi tenü atsa la mükangsohnyüba. Khüdu binü kichah chinyüba, se chinyüba du thsanung. Hütsüri sürü atsak atsa, ayunglanü pochehba atsak atsa, sürü chah-i müliro hütsüba nyitsarüti chah-i tsü tsü lile, tsünü Peter shitila yoba tsü. Amilanü rü sikya sala porü chaba mah. Tanye ayunglan tsak atsa tsü tsü, nü chah-i nü pochehsohng, chürosohng, zichehsohng, suchehsohng pü yoba tsü tsü lile. Hütsünü. Hila cho shiti sangreba khüdu sangrela sü yoba tsü apu hütsü. Amilang atsa atsa ihsa shutsa yo sikya sala münok yabo atsak atsa hila nyümong khüdula changpenung rebe. Atsak atsa hiri kiyochiba tu hiri arüh ki kiyochiba tu hiri changpenung rebe. Tanye, kyungkurü sürü Abüdongba yucho nyiro. Abükyü sinung rebe. Sürü Abüdongba yucho nyiro, arüh sinung. Hütsünü Abüdongba yucho nyire tu tsü, hi ayunglanü atsak atsa pochehnü liba kyungkurüti tsü hütsüri lile. Ta Abüdongba yucho münyirela atsak atsa hiba tsü arüh te mühle. Ayunglanü pochehba atsak atsa tsü tsü mühle be. Tu hütsü aichi arüh Tsingrangba mümüyurü. Abüdongba yucho münyirüti. Tsingrangbanü mükhinyüba, Tsingrangbanü mükhichochehba akang lirüti tsü hütsüri nyitsarüti lile. Azengtacho hila thali disü cho shiti. Sangreba khüdu arüh mükibo arüh thüre nyila, sorry. Sangreba khüdu arüh thüre nyila, khodesü thirnü. Hila, hiba atpa khüdu hinü. Ani khyang lede ani nengdang atsa du nguchire rebe. Ani nengdang atsa du nguchire, ko ani khodesü mütsakeh jüre rebe. Ani khodesü mütsakeh jüre. Athu yulang ihsanü khode thirnü, apa azengtacho la ihsanü khode thirnü. Ani khyang khodesü amünyi münguchisohre rebe. Ani khyang amünyi müshitasohre rebe. Abi khunü. Hiba atpa hi tsü abi lümlong la, yutsila, lüpcho la ani khyang trazi sürü tsü hiba atpa khüdu hi tsü dichoba ihsanü ngure hiba zengtacho la. Ko hiba kyungkurü hi tsü khüdu binü Tsingrangba müdhere kyungkurü khüdu ihsanü ngure. Chünyelang ihsa yo society la thing müdhede. Ihsanü tangre chore kukhi la athak tsü au erbe. Kukhi la athak tsü au. Tanye ahungko la atpa erbe. Ko hütsünü achungpi atha inü la, tsalang thing nyenye sala, ahungkonü filang tu tsü emi himüla kangla, atha imi filang tu tsü tsirebe. Hütsüri du. Nguchikhürü, yu lümtaba te chang, mahla tunü amülung yo, lümchung nengdang tsang, yucho nengdang, lümchung nengdang tsang, hütsüde, hütsütade, aninü la atsa lümrü khüle, aninü la atsa tu chonungba, atsa tu külüpnungba lümrü khüle, ta hiba ahungko hi, hiba anyitpü hi, hiba ata hi mütsa chokunü, ani minü amülung bete sü shakya choba. Ani minü sü tsürüsü amülung bete sü la, limire bete sü la, ashakya choba ihsanü ngure. Amütsalang bürünü lüm müchaba. Amütsalang, atsürüsü chomede, tsamede, bürünü lümnung mülirü roh-i, ani khyang mükhe mücho choba. Hila ihsanü ngure, ihsa yo society la chinyalang ihsa tingnü müthede. Atsünü ihsa chanyang, yutsilarüti, atparüti. Ihsa ho, Tsingrangbanü tsürüsü, kukhi khüdula. Au, tsü athai. Ta, tsingyurütinü, amütherütinü yuchorüsü, ahungko tsü atpaireba tsünü. Nü tsü ahungko e, ta nyi tsü la, atsa tu liro, atsa la khipa e. Yuje tu liro, yuje la tsü ihsanü yaba e. Ta arüh khyangba khimlanungba. Ta arüh khyang ihsanü müngu mülanungba. Ta ihsa tsü tungde, tungde nani nengdang, kyungkurü khüdu, mangla atpa khüdu, anitpü khüdu tsü, ani nengdang, anmüla, yuje la, tungde, chazi sadara, rodara tsü, nü tsaba e. Nani sumüze tsiyakhang la, anmüla, shokcho tsiyakhang la, abi khyang tang khitang la, fasting khyang chazi sadangba tsü, nü lile. Nani lümnung la, mükeke tsiyakhang la, lümnung chihoi chinungba tsü, nü lile. Nani suzanü tsiyakhang la, abi khyang re si chinungba, abi khyang ade sithalim nünü tsachinü, ngucha tsü nguchinungba, amütsa nengdang mah, ta nyi, atsa nguchinungba. Suze rezinü atsauba, bekhu zikinü nguchi tsinü, tsinungba la nünü chazi sanungba tsü, khütang atungde nohlüm khenungba lile. Ta ihsa, chini tashi, khürü khang la, amütsalang la, ihsa nohlüm khenü royakhang la. Amüyanung la, minü yanü royakhang la, ihsa tsü mülichiba e. Ihnü, khüdubi ihnü ihsa kyungkurü shimung la changda yode mii, ihnü changda yoko hi. Bekhyah khüdula, lithro khüdula, deacon board ti meeting thsaya chireba. Lithro la tsürüsü dikehrüti, deaconrüti, deacon board ti meeting thsaya la se kyungkurü khüdu mii zero püm chireba ta khüdu mii. Achotsü pastor ti arüh thingta ko, ko hi kyungkurü hi tu külüpnung hila ro pümrü nangpü khang la. Atsürüsü arüh thingta pümyade la se. Pastor bünü changka la le tsingdhingcho, atsüba kyungkurü te tsü. Hai, lango tsingdhingo, nü la, nü tuepü, deacon board yo meeting la, nü la tuepü, ro pümya ropü khang la tsingdhing la. Hai, ini tsü deacon ne, ta nyi ini shizilang pünü, ih abi müli ro pümrüba epü khang la, za yuchireba. Atsürü tu amünyichi. Amünyichi. Amü mürang nung la mii mürang nyeba. Nü yo pümchi mah nyi, nü yo püm, nü yo leadership tsü la nü ni yo khale, deacon tsü nü ni khale, nü mii deacon ro tu kang nyeba, nü mii deacon thsa nyeba, hütsüta kyungkurü tsü ihsa mütsaba e. Chünye hiba, nyümong hi ihsa, nü chechu royaba tsürüsü, Christianrü kukhi nyekhi ihsanü müngunü royaba hiba nyümong amüyuba, amüyuba la ihsanü müngunü royale. Atsünü hiba hi, nyekhi yongtsa ihsa müngu royaba, nyekhi yongtsa ihsanü müngu royaba hi khunü sü la nyi. Ihsa, kyungkurüti akhang la sü la nyi ihsanü sü. Langkurü la tsingdhing la ihsa sü. Khürü, hiba kyungkurü khüdu kyo, ani shiziba la, ani ninglang züdapü, deacon pümchi la pümpü, meeting la pümya chorüsü. Ihsa chah ihsa mübisaba khürü likhang la. Ihsa chah ihsa tsürüsü amüchimüchimba, amütsalang khüdula tsürüsü tase bichinyeba, amütsalang khüdula tsürüsü tase bichinyenü tsürüsü khürü likhang la ihsa sü mülichiba, ihsa mülichiba, ko ata khüdula ata khüdu kyo lenung. Ihsanü, yutsilarüti, rong. Hiba zingta chula hiba cho shiti sangrepü khüdula thranü liba. Hiba kyungkurü hila. Atsuzarütinü sü la nyi abi khyang nengse chichoba ihsanü ngureba. Ko aninü sü la nyi, nyanya mükhu atsuzarü anirütinü nengse chichoba, abi khyang anengse chichoba ihsanü ngureba. Ko hiba kyungkurü hi, müpa mütingnü kukhi kangno nengdang, abinü atsa du nguchichoba, abi kukhi nengdang, abi ani nengdang, abi tsuzarü nengdang atsa nguchichoba. Ko hütsü du mah ta hiba kyungkurü hila Tsingrangba müdheba kyungkurü khüdu thsacho. Tsingrangba tsü abi akang la atungti thsapü liba kyungkurü khüdu thsachoba hila ihsanü ngureba. Ko hütsü du mah ta nyi sü la hiba kyungkurü hi anyi müyanung. Sangrepü khüdu arüh thüre mangala tingkang cho shiti sangrepü khüdu arüh thüre mangala tingkang la. Hiba kyungkurü hi nyemücho itinü. Abi mütonü surore, abi mütonü suropü abinü kukhi nengdang ronüm rokyanung, kukhi nengdang ronüm rokyapü hütsü du mah ta nyi. Abinü abi kuli larüti khyang salanye. Tsuyungba lüpchopüm ronüm rokyanü tapre pü khang la yonü lile. Ihsa yutsürüti kukhi la. Kümüteo ihsa kukhi adrong la kuli larüti kangyanunge. Kuli rütu mütanye kuli larüti ihsa adrongnü kangyanunge. Ta khütobinü nü kuli larüti khyang chungkyabo yangtap tangcho. Khütobinü nü kuli larüti khyang. Nü yu tsata tsata to. Nü müchim müchim lere mo. Nü khütao ba tsingdhingcho mülio. Khütobinü nü chanyala. Ihnü chungkyabo ihsa taptanung apü nünü chungkyabo nünü serve sa müdhingo. Nünü müshonü mütapdhingo nü kuli larüti khyang. Kümüteo ihsa yutsürüti kukhi adrong la ihsanü tsü münguchiyanunge. Ihsanü chungkya chunglapü müsho tapnung müli. Tsuyongnung mii atsa mütapa. Tsangchi hichi tutapa. Khütang mükhi müchonü mütichiba. Yepachiba. Ihsa tsuzarü la fü shirü chinyesüla ihsa tsuzarüti le tu mütsabi. Ihsa kuli kushirü la. Aikya pikya pichola kula müro khang la. Aikya yocho münyi nü tsi khang la tsürüti le. Yepachinü. Rilong choro nü tsursa. Khüta khümnok. Shika füzarü sa khümnok nü lepa. Ihsa Christian atbati khütabi lümdhingba. Ihsa Christian atbati khütabi lümdhingba. Hila cho shiti sangrepü khüdula thranü liba hiba atba. Hiba atba chah ihsa ying kangli atsa ki patsa. Ihsa chah ihsa ki sokba. Ihsa ba mre tangketa nano. Hiba saying kangli atsa tu luro. Hiba kyungkurü cho shiti sangrepü khüdula thranü liba hiba kyungkurü chah ihsa ying kangli atsa ki patsa. I chah ihsa ki song. Imi hiba kyungkure kyo imi rasin le song. Imi hiba kyungkure kyo kukhi nitang, nir nitang, tsuzarüti nitang, kuli kushi nitang, akang kha, kha kushi chonü dikirü khütu tsasong. Dikirü yutsi larü khütu tsasong. Ko Tsingrangba tsü iya kangla atungti tsapo, Tsingrangba cha yutsi nü müpan nü diki nü lepa tsü imi khütu tsasong pü ihsanü tangki tangki pai. Atsünü amüi yutsi larüti. Chanyang ihsa ba mrena pa lu kushira le kang le tanyi ihsa pümnü. Khüdubi thale tesa rong. Khüdubi rong. Ihsanü Tsingrangba yang khimalanung. Tsingrangba yang khimalanung. Chünye ta shinana li na roti. Nü yo anguchinung Tsingrangba nü khyang nyemki chapa. Anguchinung kheta shinana nguchi nü tsiyaro. Christian kukhi ba, Christian yutsi khütu tsü nü kukhi lanü pochinung ma nü la apa nü mo pochinung. Nü kukhi lanü, nü kula nü tu pochinung ba lele. Christian yutsi tsü, Christian kukhi tsü. Ko hütsünü tu nü kuli kushi nü salanye hütsü ting nü tsinung. Nü kurüm rüti nü salanye hütsü tu ting nü tsinung. Mü yutsürüti nü salanye, o, arüh la yuchiba Christian kukhi ba tsü arüh nung nü. Nagaland la Christian adrong lile, tanyi arüh tu tsü yuchi Christian kukhi nü pe. Mü yutsürüti singlung mü pür nü salanye le, thongunung tsü, chunung tsü, kukhi tsü. Nü yo kukhi tsü sobai. Nü kukhi tsü bai. Nü kang tsü bai. Atsünü ihsa alimih shu tsü müpa müdhingba. Kutsi lang yang chiba shisa bala bala nitang ihsa müpa müdhing nü mülinung. Tanyi Luk shiti thüre münga, müya, mükiba thüro la yu chorisa. Münga Efesia münga, mükiba anyü, hiri azingda choti la yu chorisa. Akhudiba ihsa yo anguchinung sa to kang Tsingrangba müinung ko Jisu Khrista tikinungba. Anyüba la. Tsingrangba nü sanü khyang athriram gua chena liro hütsüba nü ni khyang ching chena lenungba. Nü kukhi nü tsuzarüti nü yo kuli kusha apüm hakamnungba tingyinungba tsü nü yo anguchinung lile. Hütsü Tsingrangba nü khyang nyemkechi choba lile. Hütsünü hiri hiri Tsingrangba nü ihsa khyang tu nyemkechi nü liro hiri apüm la ihsa. Müsi müla nü yutsi müla nü ihsa nü ako ngu nü nguchi nü. Ba Tsingrangba nü nyümong khütu la nü yo tangkitang nü nü yo müpa. Amüpa lüpcho apüm tsü khechu shiba khütu tsü yutsi larü khütu tsünü. Ihsa sü linungba. Alauba tangkitang nü ihsa nü müküp nü linung la püiba yukhu nü ihsa apüm te chichuri. Tsingrangba nü ayu chira apüm müwa chasong. Amen. Ihsa nü te tangkitang tsare. Akang liba wa Tsingrang, nü chingde ihrü alimih shu tsü nyi tsardu. Adrongbi nü chingde tsi mire, adrongbi nü chingde cho mire, adrongbi nü chingde nguchi mire. Amüsa wa Tsingrangba. Ta nü yo amüi, nü yo achomang la khura ko, tira ko, ihrü bi nü müyochi, müle nü müyochi. Abüdongba wa, nü yo achomang, nü yo amonung la, chünye ta shi, nü nü le ihrü müwacha khümchu khümki nuru de nü ning sere nü he. Ihrü münyi de aling, nü Tsingrangba de ihrü mükhingchi, ihrü tsü mücho nguchi mücho de aling, nü ihrü mükhingchi, tanyi nü nü la, ihrü khyang mülang peche tu peche po, nü Tsingrangba achomang la hita shi akang kutsap ki ki nü yopachi de, Jisu nü khyang ning se chire. Hiba nyanya kyungkure di khütoi nü, hiba nü Tsingrangba yu, khinü nyi thingnü lüm thingnü yaro Abüdongba Tsingrangba. Ihrü kang apümnü khila piu jürünü he. Alimih shutsa la tsaktsaba. Tsakya tsalabo jingya tsa kamba hütsüri tu tsü ihrü ta thsasohnü tanyisüla. Anbü la sü atsaktsü tsü ihrü thsasohng. Anbü la jingya amüsa khümrü tsü ihrü thsasohng. Anbü la mütsa mürabo runmünü liba tsü ihrü thsasohnü pu Jisu nü khila ihrü kang piu jüre. Hiba chuo shiti sangrabo khüdula thranü liba hiba ata. Hiba nitpirü khüdu, hiba khyungkurü khüdu, chai kiba saying atsa disa. Ihrü chai sa, dursa, linung tsa, ki song tsa. Nü nührü khyang tunü he, ihrü sumbaze ta sumbaze re pünü chang pi chapu nyümong mükhu. Nü anbü sü nührü khyang thsasesi, susi nührü jünü he, pu Jisu nü khila tu piu jünü. Anengse ju tang khirang tsare wünü lümcho tu thsaang. Amen.